Ram ta ma ta ka ka thei bi hi la. Mu ni ke ta bi thai ke hi. Le ke be thai ta ki ta tri. Bri thai la ta ki ta pali to ka ta bri thai bi la ta ki ta pali be hi ta. Ka ma ma ke sa. Kini ta Jisu Krista zo ji dan hi ta. Hi zo rao le hi au phung pie ta. Hi zo rao ta ka ma ta ta kha Jisu Krista min ta ka ta na. Hi zo rao ta na ki kie ta. Ta ha sa la Jisu Krista. Ka ko ni to hi ta rao rao le hi au phung pie. Jisu Krista chi than le ka na ma au the ta ka. Abo ka nai ta nge chi ti ta bi bi cha ne ta. Abo ri khei ka. Atu ta ma ri to hi ta hi ro. Ka na tia be ka. Ta ki ta pali to ni ta ta ki ta. Sa ri ta hi ta. Ma ri khai bi ra ka Jisu Krista mi ti ta ho i. Ina ta ba za ko si chi kha nai ta bi ri ta zo kha. A ta do ka. Abo pa ke ta na bo ta khai bi la. Ri khei da ni chi ta ta ho khei ke to ta za. Ari ta ta zam te je bi te na, ei la zam mas ke la fa ne pi ki si ke ta ta ka. A sa ta ti ta ho pai ta la nga sai ne le ta ba. A ba si sa la ke ta ta no sin ta. Ku za bi ke ta ne ki la. An pi si ke le da ma ko za bi ya ke pa na ta ke ta. A ta te ne za ne. Sa sa la ki no ho ta ka ti sa ne ta ko le ke ta la nga sai. Malong asa, kichai za chiba, diri kha, bo ti kha chiba, ko, ti malong ni se, chi ke za hi ap su ta, ama kichai lai kha, ama diri na za bo ke pi da, anto za bo pi chi ki do ka, la hi, abo ki la, anto ka chi ki do chu la bo ki la, bo pu lo ka, ama kichai za chiba, bo pi u la, anto ta, ama kichai lai hi ta, diri khai ta, ta pa hau na kha, ko ti ki pa ta, ka to ta, ama kichai lai ta chi ta, ko plo ka, abo chi ta ma, a ta ni ke, abo pa kia ta ma, ke da ko ta, ne bo ma, ta khai to ta ka, ma ko no, ama ku chi be pi ta, ka to ta, sports ke ti no ka, ta mo pi da ke bo ta e, ke ke ta hi, ama ku chi ba hi ta, ama chai lai ka, ko sa na ta bo ta e. He cha, amo hi, chau he bo chimpa hi ta, he tu va, he lam ko ha to ta, abo ta, yau hi, aba su su thun hi ta, he yau hi abo chau ta, to ta, to wa na ta, amo hi, ko me che se li se ta ho ta, ko me che to ta se, na me i chon ba ta, a ta tu, za ko be na ko thom ne ko kiang ko to ta, ko thom ne ko kiang ko chen sai ta. Ka sai ta tan ko sa, chau ta, yo ta. Ka me luang da le lai sai a da yi ta, ama ko ta na ta, ama chi ba le ta. Au za du ta, ki le ta bo, chi za du ta na ta, ki ne ran ne ko ta bo, to za du ta li ni ta. Chi ba, ki sa ki ne ta ta, ne ko ta bo le. An to ta, yo ta. Ema kuru na hi, no, ta bo ko ta. Nama rai za thau khai ta. An to ta na e, nama rai za thau khai ta. Sa mai ki su ma sa za thau khai ta. He he, no ko za. Ata ne hi, ku kala le ta no ko hi, ama phone hi, ama zo le ki na hi ta. Ki hi, a phone hi, ki hi, ama ni da. Hela le hi ta, ta ta na, ama ko to ma ko du la yo, le lai ko za lu, ko za hi, ama hi thai ko ma ti hi ta, ta ta ta. An ne hi le, no pi ko pi za, hi le hi, a ta li ba ta, ama la ta cha na pi za hi, pa sa sa ma sa ta ko no za, ko sa na ba ta. Hi le hi, no bo hi chau ko za hi, hela le ko hi ta hi na ta, a ku ru be ta. Phono za pan hi ta na a nei hi, ama te ma ki na thai ta kha, vori khei ta, pho pi dam cha la, ta ke ta, ama chun hi ta, a va vo sa ta ba hi ta, hi le ta, no pa vori chi ho ta, ama hi pa ho na ba, lai le ta, bo ni ba ho ta sa la, MVV ki ko hi, pi ke va ho su chun hi ta, kei ta. Masi ta ma. Kei le ma. Pu pai pa ho ma o ta. Tua ti de. To ni ta, to ni ta.